Level viwe, cie Ura Academy mhathochie sedetatuo. Cie zü nko mhathochieu nu, cie thie Ura Academy Tenyidie Pederüchü va hiepengou soru teiu nu, kepethau Keneilesa Neikha, General Secretary, Angami Public Organisation, diepukeshü rünyülietuo. Nko u Tenyimia ikeba süko sü nko die kekrei phreta, derei keze common language puo ba morokesuo, sü kele phichümiako, mhakesimiako hau hüla, Ura Academy hau ha rei peseshü di mhachü vorkebako la, mu kekra nu mhachü khrieliekeba süsü rei ngushü di u nei bawe. Nko ketho tuo nu Ura Academy rüpfhünuo tha master degree chükelieko, se phrüpie ze ba zoko mo di phrüchülie di bata zoko, süko se rüpfhünuo ikecü krotho sünu bakecü a sü mhakesimia kekra batawe, mu nko rüpfhünuo ikeshü ki, rüpfhünuo süpa hi u seyie donu kemerhüthoko, kemeciethoko, mha kehoupuorei chüliekevi tei sünu baketako te. Süla thie nko phrülie di baketako hauha le kemesi sü morokesuo, thie Tenyimia ikeshü ki, nko tribe 10 ba, Nagaland nu la ler sümta tribe pengou ba. Süla rüpfhünuo, Ura Academy rüpfhünuo hau nu member kedipuo ba shi, nko ketsoshü ro vituo. Tenyimia, nko ancestry, krüpuo nunu lhou vorkecü nko sü si, derei rüyie rüyie di lhou vorkecü, nko tribe puo nu zo shi u die kekrei phi bate. Süla tribe kekreikrei zo nu vo sü mo tha kekrei se voketa, kedie silie mo baketa, süsü ngushü bate. Süla Tenyidie isü mu mo tha thie u Tenyimia tribe 10ko diete. Süla nko kedipuo le tha shi, thie rüpfhünuoko, mhachüliekeviko, tuoshüliekeviko, rhüshüliekeviko krotho te. A süla thie nko vorkebako a chieshüya. Thie huomia mhasilie di u kam ka sürei chü batatuo, derei huomia uthuo u tho kekreikrei di balie vi, u family rei neita tuo vi, derei krotho hauha huomia rhüshütuo, derei petaketuo süsü krotho di nhie a süsü le. Mu nko bahurei, nko Tenyimia Union Nagaland tsüva vo Shilloi Lake nu executive meeting ba. Mu hieko zha se sünu bata kehou ba. Die kepuko shierei u nounyü morei nounyü die kezakecüko shierei share mu a Tenyidie pulie mote, süla Nagamese nu putatuo, morei kekrie die nunu putatuo, Tenyimia nuonuoko vor kengu ba, derei nko kedie silie mote hauha. Nko Tenyidie hau nunu nko chü kemo la sü mo liro, nko hauha keze puo chü di sikemoko bu rei si volie morokesuo, nko süsü nko mese bate. Mu sizü la hauha silie mo liro thedzeu pu keyie keyie tuo di, Tenyimia nuonuoko, Tenyimia nuo tuo di nko hasie kesi mota si mote. Süla thie Tenyidie hauha se di si mo di bakecü ra kimhie di se vo pethashüta ikecü harhü hakoha thie nko Ura Academy rüpfhünuoko mese ba, a süsü pese di nieko chieshü. Thiecü apuo, puo kepetha chü vor LP school nu. Sizü la 1970s kiko ta lievi government policy nunu adult education si di, thiecü leshü phrülie moketako bu miapuo bu rei leshü si mo di ba lhokecü sünunu school education khro nunu night school kemhie di sü pie rünako nu. Mu apuoe leshüki nu LP school nu kepetha chü zhü sü puo se vor di puo peleshü, mu puo theva u dzüriemiako rei lievi, u krünuo huo rei lievi, derei mhasi nounyü, mhasilie kecü nounyü hauha se vor di themiako keriekiko u petsolie mota. Thiecü u krünuoko mhasi mo shierei le nu mhathoko chülie liro süsü u vakra chülieketuo kemerü sünunu leshü mhasi sü pese di pethalie moketa la themia kekra rei leshü rei silie mo di baketa teipuo nu government-e policy sümhie zo puo se vor sü mu theva ze nu uko petha vor. Mu a ngukecü bahurei thenupfümia lako themia kekra sünunu Bible phrüsilie, tsali khuko silie, sidi u nei keba mu kepezie rei pese di pu keba süko sürei ngu. Thie nko mhasilie di baketako, nko mesete. Nko thuo kesiko thuo kepu mu kepu la ba di, hauha puo thela kia votuo shi si mo. Derei, kesiko sikemoko petha zü teiu nu parte nhie, tuo sü morosuo zü teiu nu par bate nhie, a süsü le di, se u krotho hau. Bu, leshücie ikecü chü, kekreilamonyü sidi elect sünu, hieko kerüchü ba di, mota zo le ha, nko Tenyimia, i ba di, nko Tephriedie chü, Nagamese, Tenyidie, English kekra dieko chü ba zo, ha ha puotou mote le. Mu, nko common language, Tenyidie hauha, si morosuo te le, ikecü hieko süsü rei kerüchü. Derei sümia ta süta, sümia se vo petso süta, sümia petha shü morosuo te ga, nunyü hauha, thie, Ura Academy rüpfhünuoko krotho mesete nhie a süsü le di pu tha ho. Mu nko government rübei pele bata mo di, nko rei, nko zha chüshüle, no kambo pfhülie di, sünunu Tenyidie petha ba le vi. Derei sü mia n zha khrüpie, no petha bate. Derei sünunu n tei ho ngulie di, par le liro, tuo vo shü, n sacrifice chü di, vo sikemoko petha morokesuo, süsü mengu ba. Nko, a süla, vo kehou, krothoko meho shü mu mo tha. Nko, dieliekevi siliekemoko ki, vo zhapu shü morosuote, missionary ketse shü morosuote, i ba, mha kevitho, mo le kenjü ba zo, derei thie, Ura Academy hau nu ha. Tenyidie sikemoko ki, supuonie zhapu shüta, sümia ketse shüta, sümia tuo shütuo ga, nko süsü rei, nko chie ba nhie, a kecü süsü le. Mu sizüla, thiedzü teiu nu liro, gari rei tuo mo di, phichümiako, u krünuoko, u pfutsanuoko kro vo. Rüna puo nunu rüna puo, rüyie di, teiso ke, zha kekra rei, vo di, dieliekevi rei petha, leshü mhasi rei petha, ikecü dzeko, süko sü, nko kehoupuorei si ba. Tsie, rüna peteko nu cha kemevi bate. Nko zha thie pengou puo, zha thepfü kerü puo program chülie di vo. Camp rei chü di, theva zo shierei, vo di, leshü, Tenyidie sinyü kebako, keke ngulie di, basic kro rei, uko petha shü. Material kro rei ba ro süse, kezapie uko tsüshü di. Nko, puo sede, sü kemhie kro puo, nieko thiedzü chü vor nhie mu, derei, morei chü ba nhie mu, derei a si tsü mote keta la. Süsü, a nunyü, süse kezashü. Moliro, Tenyimia i ba di, Nagamese kerüchü, English se kerüchü keba hauha. Rünu mo sekecü, puo te, mu artificial se di, nko Tenyimia di, vor keze kengu kebakecü, kemhie puo ngukeshüta, ngukeshü la, hauha pesie di. Thie, kikemhie di, u Tenyidie hauha se di, keza pu morosuote ga, keyie shü morosuote ga, ikecü hauha pesie kezashü. Mu themia rei si mo, rüna rei si mo, derei Tenyimia Union kehou hau nunu, mia puoe, pu parketa la, thiedzü, kereki za mecie, derei, Tenyidie se morosuota di, government ki cha, cha di, Tenyidie kepethako ketse shünu di, ko ketse pie ko tsü. Sünu vo, government-e puo appoint shüpie Tenyidie petha ketuo la rüna sünu. Derei, kenuo za, puo transferred with post. Sidi, Tenyidie kepetha jü lakecü, dze süsü, pu di, rünu mo keba, dze süsü, sishü. Thie, u vakra tsü morokesuo ba we. Derei, Tenyidie hauha bu, meyielie tuo ro. Thie, u thuo u transfer puo chalie vi, derei transfer with post. Kekreilamonyü, rüna sünu themiakoe, hie Tenyidie sinyü le, hie nuonuo bu Tenyidie sinyü le, ikecü la government ki post sü cha vor shü. Derei, mia puoe, kepetha chülie mu tha puoe, puo convenient nunu transfer with post. Post ba mote, kepetha jü di, se sü kemhie kro puo se di, nko, tha chü, pu baketa sü se di, kezashü ho, kehoupuorei, le menuo moro, hasi rei, hatalie kevi ba, mu süla, nko rüpfhünuo hakoha, letter rü di, hase hakemhieko chüsuote, government ki kedipuo chülie vi ba shi, ikecü harhako rei, se par di, nko keze, mhachü morosuote we. Nko ciezü, kepethau, Keneilesa Neikha, General Secretary, Angami Public Organization-e, Ura Academy Tenyidie pederüchü va 56 teiu nu diepukeshü rünyüliete. Ciezü la Ura Academy mhathochie tsite nie pezie.